Chia tai tin, tuin Bible simna ei nei piak ding Lucy Liama ko dan hi. A Bible sim ding hileh, Rom bung 12 chang 1 a kipat chang 8 chan. A thupi: Khrista ah hinna thak. Chutichun, suapite, Pathian ngaina ziakin, kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna ding dan hi ngal a, zia khawvel dan gual ah hin um ki unla, Pathian dei gual a pha leh pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un la lungthim uh siam thak a um in, hung danglam zaw tau in. Hepina piak a ka umna jal in la leng uh kiang in zia thu hi ka gen ahi: La lak un kuama ama hina khêl a kingaisâng lo ding leh Pathian in ginna hun piak dungzui a dik tak in kingaitua chiat zaw tau in. Taksa pakhat ah hin bâk chuam chuam a um a, zia a bâkte nasep chu a kibat lo chiat gual in, zia gual ah chun eihaw hile Khrista ah taksa pum khat a um in, i chang chiat un bâkte lak ah pang i hi chiat ui. Lungsiatna eimau ah piak ahi dungzui in thilpiak chuam chuam i nei chiat ui. Tichun, thugen ding i hi chun i ginnau tawh kiphut tawk zel ah gen in, nasêm ding i hileh sêm mai dingin, zilsakna lam ah chun zilsak mai dingin, mitil hat ding chun mitil hat mai hen la, thilpiak lam ah sêm ding chun phal tak in pia mai hen la, lawi upa ah pang ding chunle taima tak in sêm hen la, zangaina tâklang ding chunle thanuam tak in tâklang mai hen. Lalpa'n Bible châng simte tang chu kin malei sawmpi ta hen. Tu'hin kochuam sung a department tina kihetsak ding, vak kuan ding poimaw na hun vak um i ti. Tu'hin ka ni hi khawm neu neu ding um ziakin neu chang sawt ka thim mai thei ka hi. Ka hung sawt kha leh kingaithiam i tin, thupuan ding le khat ding ni a um a. Thil dang tampi ka bawl masang in WCO te lam ah kipat ah hetsakna leh revision hi ten reminder khat um ziakin chung su thim masang ka. Zia pen hi Lamka chung WCO te, bial WCO te thilpiak ah Pathian biakna leh Bible quiz program tu kâl lui masa i la simthau pen uh khat a zia reminder ka hung bawl kit ding, a mun ei biak in hi ding ahi. A ni ding 25 October kigin ni hi ding ahi, a hun zingkal lam dak 10 leh kim. A program leh tawmcha hi hung sim tha ngal ngal zing in ka, zikluttu Nu Niangdim, Mai Veng Nungpai, puitu Nu Lamkimtual, nung hun pantu Nu Niangngai, Emmaus Church, vaidawnna Nu Lalneu, chairperson, LCPB WCO, mipi doi, mipi Pathian chawina leh pauchap gualna, thupuan hun thilpiak latna Upa JS Kailal, Veng Nungpai, chawina la Emmaus Church WCO, thugenna Evangelist Kimkhanei, coordinator WCO, thingpi leh hun khâkna leh thingpi latna Upa Kaitinthang, Veng Nungpai. Second session a ding ah Bible quiz hi ding ahi, puitu Nu Niangthianman, Emmaus Church, kipâk thu genna Nu Hoinei, secretary, LCPB, hun khâkna, mipi la sakkhawmna, Lalbiakna, tepte ding point li a um a. Thilpiak ah Pathian i biakna ding uh hin Pathian a pat malsawmna i donteu lak ah pat i phal dan danteu chawikhawm i tiu. Zia hin kutthiam thil, tu malam i la gen gen kutthiam thil nupite'n jat chuam chuam i bawl theiteu kha le bawl thei vek ahi ti kha i vak hetsak kit intin, Bible quiz ah hin a tam thei pen pang dingin kisa hi tiu. Thingpi leh nêk thei lam ei sai piak dingin photo WCO te ngansia ahi. Thilpiak i chawikhawmte ei sai fel piak dingin bial WCO committee te ngansia ahi. Panina dingin, a masan Jesu min in ngainatna chibai ka hun bûk hi. Pathian in WCO department ma ei pui zel a, masawn zel thei a i um u nang u leh Pathian chung in kipâk thu ka gen hi. Lalpan lem a ti kinem in, ECCI Women's Department October 18 kigin ni 2025 ni leh tukum a ding a ni veina leh a tawpna ding pauchapna program Chingkawn ESC biakin ah nei ding ti ahi. Kuama sap in ngaikhawk in mi a tam thei pen pangkaw chia dingin i kichial in i kihetsak uh ahi. Chuleh eimau local sung a meithai um zat het ut a um a, a min list pum in October tarik 5 tiang ah kei kiang ah hun pe lut dingin ka hun hetsak hi. Zia kha WCO lawi pate khan a tepten la tin u. Lalpan lem a ti leh maban ah amau a ding ah program siam kigua hi poimaw ding ahi ziakin, Lalpan WCO hung malsawm in hung a pui zing ta hen. Keima lalgam ah la sep khawmpi Evangelist Kimkhonei, coordinator a kiti a, program lei a hung thawtua program chu vaksim phâk da sese in sawt ding ahi ziakin, a mun kha ESC headquarter, church Chingkawn pang hi ding ahi. A ni October 18, a hun ding dâk 7 zingkal lam ah kipat 12 leh kim sun nung chan hi ding ahi. Hi chu detail program hilo le a tangpi va kihetsak WCO lam ah kipat hintin, Nilaizan ah local committee thupukna pathum pali a um a, ziate chu sim tang ka. Pakhat, agenda pakhatna chun Christmas, New Year board a kiti. Resolution ah tukum Christmas hi hung tung kit ta zia a kiton ah chun kisaklawm theina dingin Christmas board, New Year committee boardte kha mi siam fel a hung ngai kit ta. Vaigei lam le kiphial dingin ginchâk um ta. Ahinla, vaigei thim ta ma le phun lo in sêm hitin. Zia dungzui chun Christmas board ding hi a kiguam gal a, tukum hi ningkum ah khan a board ding zosia kha listte kha kisiam fel in a kikoi a, ahinla tukum hi office bearer ding mi panga, mi pali a kisiam a, amau khan, amau sia khan hung meeting u, amau khan zia member ding a poimaw zat zat kha mi ginum leh mi fel mi taima kha amau'n a poimaw zat zat kha Christmas sung ah hawlawm dawl ding a tuanvai dingte kha amau'n kinthei pen a hung têl ding uh lemsak ahi dungzui in, zia a office bearer ding ah hung kitêldokte chu ahile, Pu David Lamthiansâng, chairman hintin, Pu Lam Joseph, secretary ding hintin, finance secretary dingin Pu Boipu Malsawm hintin, treasurer dingin Pu Thangmalsawm ding ahi. Zia sia hi OB ding guat ahi ua, amau hin a kinthei pen ah a member chanpi ding uh mi poimaw zatte kha a hung têldaw ding lemsak ahi. Zia dungzui chun tuni'n appointment letter ti dan piak a hung kigua. Zia appointment letter hi la mu niu kipat ah effective pan ngal ding ahi ta. Meeting nailo leu chun a le ti ahi ziakin, ka hung ko kote khan zia appointment letter hi hung lâkpiak ngal leu chun kipak um in e. Pu David Lamthiansâng, Pu Boipu Malsawm, Christmas Board Secretary ding ahi. Sorry, Finance Secretary ka tina. Pu Thangmalsawm, Thangmalsawm a um e, a um lo leh pan pat pen kan lâkpiak tin u. Ama hi Treasurer. Pu Lam Joseph, ama hi chair bang khat ahi ziakin, Sunday School hotu hi ziakin, an pan ama kiang e. Chairman nung lâkpiak mai ka pa mai Pu David in. Zia le kha la mu ni kipat a kha Christmas board kha effective pan ngal ahi tai ti kha a vêl a vêl a ka hung puang intin, a kinthei pen a la committee hung form a, thupuknate la hung lâk pai ding a ginchâk a um a, kinepna lian tak tawh kiguat ahi. Zia dungzui chun la file diu le a hung tung ngal a, zia hi Pu Boipu Malsawm in hung lâkpiak leh kipak um e. Khat hi treasurer a ding, khat hi finance a ding, khat hi secretary a ding. Resolution panina dingin, i kochuam sung hi taksa gual in panpi ngaite, damlona thu hitaleh, nêklo châklo thu hitaleh, banglam banglam in taksa Babylon thagau lam kipanpituana ding poimaw tamtak um sek a, zia chu kingaitua zing ka kawm in i member chanpi Pu Thangtindam leh a familyte hi khatvei local in panpina, sawmdawlna kibawl a ti phasak ahi dungzui in, amau hi local in dan dan in local i kiti phat taleh kochuam pumpi tina hi sek a, local committeete chau kha hi sek lo ahi. Zia kha local committee in kingaitua mai mai tina hi, i kochuam in Pu Thangtindam and familyte hi anchang bag khat 50 kg leh dangka 1000 ah panpina piak phasak ahi dungzui in, a chia ta tarik 9, a 10, kum 2025 ni tak, dâk 7 khan, Pu Thangtindam and familyte anchang bag khat 50 kg leh dangka 1000 damlo pani enkol zing ahina chung un, tawi theilo ti um ahina chung un, amau hi kithuapina a kibawl ahi ti chu mipite het a i vak puang hintin, tun ka gen gual ah khan kochuam mipite zosia pangkhawm ah i bawl uh ahi ti kha, local committee min a vak chuang sek vang kha a kingaituatute hi vak gen khâk ziak ah ka um sek ahi ti kha hethiam i tin. A pathumna ding ah chun, biakin sakna chia ta zing lai ahi. Chêk le hung tung kit ta, tu sia kha chêk leite a hung bei ziakin na chawm khat a kichawl, chawlkâl khat tawhbang a kichawl a, gu le hung a zuk bêk ziakin, tuin chêk lei le hung tung kit ta. Biakin lang sakna hi kipan zom kit ding, thei ding dinmun um ta, kipak um a, zia dungzui chun local committee in building charge committeete kitodelna dingin dangka sîng nga hi piak kit ding a lemsak ahi. Zia chu local committee lam ah kipat ah kipass hintin, chun kikhop pen phat tak leh mission boardte kha meeting chomcha vak nei dingin chairman a pat hetsakna a um dungzui in ka hung puan hi phan e. Zia chu tu zingkal ken ka hung puan thei le phan u, kipak. A sawn sawn hile le, kilem ding mai in ka tin, dan a meithaite a joint convention worship pen chungchâng kha ka vak gen chian nuam deu a. Zia hi tu a hung tung ding, ni nga ni, nilai ni leh ni nga ni khu hi ding ahi ta. A list kha le a kisubmit zo ta, ei kochuam ah meithai list kha. Gari, zingkal dâk 10 vel hi gari hung intin, bus hung sawl ding ahi a. Gelzang lam ah kipat a khu mun khat ahi a, bum a la um ah, ziate kha hung dawl khawm ding ahi ziak un, ei kochuam sung ah Pathian in a mun a kop ki a la um talote haw kha a la kihekhawm in, zia chun a mun ding ahileh ECCI biakin Rengkai ahi ding ahi. Zia hi ni ni ding ahi. Zan lam program haw le um ding ahi. Zia program hi chung sim khel khel da ing ka tin. A ni ni ni, sun nung thingpi dawnkhawmna um zaw nung phat tak hileh gift piakna le nei ding ahi a. Bang gual gual gift a pe ding a, ECCIte hin gift distribution program le um ding ahi ziak a khan, ei khuate haw kha hung kidong vel vel khel lo hite hin, a list tak leu si awn kinei dungzui a kha a la kisubmit ahi tâk ziakin kuama a chia lo um lo a, a chiana ding dan leh gari kingâk khawm ding dan buai um ahileh kidong tua zaw hitin un, chia kim go chiat ding un i vak kihetsak sawn hi e. Tui pawl le dang um tak lo le thawlawm dawlna nei ding i a, i thawlawm en dawn kit ni chu a sakte kha nang zia hun sung in pâkna la kha la ngaisai tin u, Pa leh Lal Siampa pâkna la ngai thei ding a tu ma ma i kam ngal lo e. Zingkal in Sawt a puante khualzin a lam sau hi, tul lawi tante a hoina zosia hi, mi hausa zong lungkim gel lona gam, gentheina gam lei sia kei lawi ta ding. I vangpha ve, Pathian cha i hiu hi, i nunnuam ui, van lam ei siampiu hi, i gualpha pen, huhing Jesu i nei, a mipui dan a nuam ta ngei e aw. Lui gal kai a, Gilgal gam nuam em a, lalsate tawh nuam a i lengkhawm ding, genthei chak a chanvo kichang ta ding, Pakai âng sung nuam a i kichawl ding. I vangpha ve, Pathian cha i hiu hi, i nunnuam ui, van lam ei siampiu hi, i gualpha pen, huhing Jesu i nei, a mipui dan a nuam ta ngei e aw. A gau mit in veute thunna diu, a em sel in mitthi luanna um lo, kimu neuna kichang ngailut um lo. Aw hallelujah, a nuam ta ding e aw. I vangpha ve, Pathian cha i hiu hi, i nunnuam ui, van lam ei siampiu hi, i gualpha pen, huhing Jesu i nei, a mipui dan a nuam ta ngei e aw. Lalpa lopina chang ta. Pathian ma puanin pausak i tiu. Lalpa, la hepina chuai lo in la enkol a, tuni la thawkit ni zingkal lopi tak mai ah, la chate la biakbuk ah mi cheng lei puikhawm a, lei puikhawm bep hilo in, nangma lalgam nasepna ding thawlawmte thawdok thei ah, la malsawmna lei piak ziakin la min chawihoina la kiang in kipak thu ka hung gen masa ahi. Lalpa, tu zingkal hun a hin thawlawm zat chuam chuam la pulpit in koi in a um kit a, huanthai leh lo masukte leh Lalpa Pathian ni thawlawm ka dawl sek u leh, sawm ah pakhat anchang hamte leh missionary boxte haw Lalpa ka hung dawl thei kit u. La malsawmna ka don dungzui ua pe thei lei koi ziakin la min ka hung chawihoi kit ahi. Lalpa, lo masuk leh huanthaite haw hi nang in lei piak ahi ka heu a, nangma piak thukna chang ka het ziak un le la kiang kipakthu ka hung gen kit ahi. Lungsiat tak mai in Lalpa, tu zingkal hun ah thawlawm hung chawidawktute haw hi nang in la malsawmna delzui ah a tam zaw sem la lalgam na a sep theina ding ua malsawm dingin la malsawmna ka hung dot piak ahi. Tu zingkal ah thawlawm ka hung gen daw tak, ka gen khial leu in a ziate haw zosia Lalpa, amau amau mun ah la lalgam nasepna pom tak leh mat tak ahi theina ding ah nangma'n ei sukthiangtho piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lan hi. Amen. Tu'hin Sunday school pan ding ta, Sunday school upa Kapboi, ama'n a hun a tawp chan ah la ding, ama a hun kidok ta hi. Bul a pat a Joshua lekhabu bung tawpna chan diklo thei ding ah damna leh hun pha ei petu Pa Pathian lopina i pe masa hi. Zillai i lut ma'n min lamna hun pedok masa kin, min lam pen lam zo intin, zia tak chuleh zillai lut pen min kisinsak hi. Chun i patna Pathian khut ah kikhualsakna i pe. Aw he Pa, veng nawm phai ah ka belamte le lungsiat a, kumbul a pat ka la mu phak lo Joshua lekhabu ka zillaiteu a bung tawpna pen zil thei ding ah ei puitung tak ziakin la min lopi pak in ka hung chawihoi hi. Ka zillai zil dingteu hi mihing ka hiu a, hetna bukim le ka nei ding pua. Aw Lalpa, ziak ah chun nangma'n keima ei ngansia lo in, nangma ngei in mipite hi um zingsak inlang, a lungthim ah thu gen inlang, la thugil leh thiangthote hi ahi gual tak a hung gen dok theina ding la thagau nei panpi ding tin, la khut ah kikhualsak in ka Lalpa Jesu min in ka hung don hi. Amen. Hun masa pen a ka vak gen nak chu, thuket kai tampi gen lo ding ua, zillai sung i gen te tam ziakin i hawm tha ziak chun direct a lut ding diu, zia masang ah chun thukam khat in gen ing ka tin. Tuni hin, pawlam ah damlo kikaitua Pa Zawipu le Sunday School ah mel mu thei um ziakin Lalpa lopina i vak piu ahi. Ama hi kochuamte'n tangveipi mimal in le kochuam in le pauchapna i la het tel tak ah pakhat ahi ti kha ka gen masa hial lang. Awle, i thupi a lut i tin u, tuni zillai hi, zillai dan in a pe pawna 22na hi ahi ziakin la, a bung tawpna bung 22na hi ti kha i het chiat ding la, ka vak gen la tiam la. A thupi chu ahile, Khuntin in Thuthung a Siamthaknau ti hi, bung 24, chang 1 apat 33 kikal hi zil ding i hiu a, thupi pali in a kikhen a. Inchen bu hun thupi pali nei khen piak ka hite chu, pakhatna chun chang 1 apat 13 kikal hi Pathian in Israelte tawh Thuthung a la siam ti hi. Panina ding ah chun, chang 14 leh 24 kikal hi Joshua leh Israel mite kihona ti ahi kit a. Chun a pathumna dingin Thuthung Siamthakna, chang 25 apat 28 chan hi. A tawpna pen ding leh kapna dingin Joshua leh Eleazar thina hi, chang 29 apat 33na hi zong ding hi. Awle, tuni chang vak ding hun sim, zillai lungna hun sim dok masa a. Bung 24 chang 24na hi ahi. Ziaziakchun, tuhin Lalpa lo dan thiam unla, hi tak zet leh dik takin a na sêm un. La pu leh pate in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na sep piak uh pathiante kha pai sik sek unla, Lalpa na bek sêm tau in, a ti ahi. Awle, tuni zillai a thupi pen, a thuchun kawm pen ding ah chun Pathian in Israel mipite tawh thuthung a la thumna hi, hi chu thuthung chuam chuam a um a, a ban in vak gen suk i tin uh. Zillai tak tak ah chang 1na i lut man, hi chu vak gen ta suk i tin uh. Genesis bung 12, 15 khan Pathian in Abraham kiang in thutiam a la bawl a, hi chu bang hem ti chun, a suante kha a van a âksi zat ti chu simsên lo tina hi mai a, simsên lo in sukpung ding ka hi a ti. Zia ban ah chun a panina chun, a suantu ding ah piak kha, Abraham ah kipat in Isak, hin piang ka tin, Isak in chapa pani hun hin piak intin, zia chun Jakob leh Esau hun hin piak intin, Jakob leh Esau, teni chu Esau â dingin Seir tâng gam piang ka ti ahi. Ahileh, zia chule, ama'n suan leh pak tam tak suang ding ah, a kikepna chule, zillai tawpna sukpi tin dam kit thei ding ahiu a. A pathumna ding ah chun, Abraham a la pui velna Kanaan gam ah khan, Sekem mun a tun phat u khan zia gam ngei ngei a lei chang hi suan tel lo ding ka ding ka hi ti. Zia zosia sukpi tin hi. A pathumna chun, a ban ah chun, vak gen thil, thuthung panina ding ah khan Sinai tâng, Horeb tâng le kiti zi, Horeb a kiti le Sinai tâng ma hi. Zia khan thupiak sawm a pia Pathian in, zia kha Mosi thupiak hilo in Pathian dan thupiak ahi ti kha he i tin u. Zia chu a sukbutinna dingin, pa sawm a piakte kha sukbutinna ding condition a siam piak a, Genesis bung 19 khan, Pathian â ding bik ah nam tel dingin hun tel ding ka hi, thiampu nam, nam thiangtho te â ding bik ah hun tel ding ka hi ti. Ziate chu a sukbutinna ding ah chun dan sawm a piakte kha a zui butin u ti ahi. Ahileh, ziana ding ah chun Mosi a palai a gan thisan a nam ahi. Zia kha thuthung dik tak ahi. Chun Moab ah, zia kha Mosi dan haw kha sim thakna le lei kit u. Zia ban ah chun Joshua bung 8 chang 33 leh 35 kikâl in Kanaan gam a hung tun nung un, Ebal tâng ah khan thuthung sim thakna lei kit u. A tawpna pen dingin tuni zillai ding hi, chang 25na leh 28 kikâl ah, Pathian in a la pen Sekem kiti mun ah hin, Pathian in thuthung sim thakna kikit ahi. Zia tak ah chun Mosi leh Israelte, Mosi le te, Israelte kikaihualna dingin Joshua'n dan a la sim piak a, zia chu le ka hun kitup tak in a la sim piak ahi. Kitup i a lut hi ti. Chang 1na a kipat 13 kikâl hi tin ban in gen suk ding i tin u. Israelte tawh thuthung a la siam a ti a, zia hin a sung ah thute hi vak et ahileh Israelte tawh thuthung hilo in, Pathian in a nam pen Israelte â ding ah a sep piakte, a bawl piakte, ka ti mang ah a la bawl piakte hi. Zia kha Joshua'n a gen sawm ziakin, Pathian gen kual tak a gen sawm ziakin ka ti a mang ahi. A pakhatna ding ah chun bang hem i ti ahileh, lui gâl ti hi Euphrates lui ahi, luipi gâl a ti phat phat ahileh zia Bible ahi a gen phat ahileh, Euphrates luipi gâl tina hi. Zia khan, keima na sêm lo, la pu leh pate'n Pathian dang na la sêm u. Zia tak ah pat chun ka hung puidok en, la pu Abraham suan dingin Isak ka pia hen, Isak in chapa ni a nei a, Jakob le Esau a nei a, Esau â dingin Seir tâng gam ka pia. Ahinla Jakob chu Aigupta chia suk, zia Aigupta chia suk khan Israel pa Jakob suante a khualzinna gam ah khan sâl in a tâng hi, zia sâl a tâng kha keima Mosi leh Aron mang in ka puidok en, zia ka puidok chu Tuipi San kha tuisuagiat ute, bung 6 a châng 6na kha en le chun tuisuagiat a tun mau in Pharaoh sepaite'n a hung hun man ding ziak un a kâl thilpiak a zing a, ka zingsak ka lut bak hi a ti a. A pathumna dingin, ahileh zia chu la mitmu ah ka bawl zingsak inle, Kanaan gam etthâkna ding ah khan lei tak sâng zo ko a, ziak ah chun Kanaan gam ah kum 40 a hung vangsak hi a ti ahi. Chun, zia ban zel ah chun Amor lengte, Ok leh, Amor lengte Ok leh Sihon kha le la khut un ka pe a ti kit a, zia ban ah chun Moab leng Zippor chapa Balak khan Israelte hânsia lo dingin Balaam a doi a. Zia tak ah Balaam kiti min hi ei pau ah lamdang diklo tak in, pronounce dan diklo tak in i la pronounce kha a, tu ken tu nung a i mat dikna dingin vak gen vak ing ka tin. Zia a pani pen hi a khat dik a di di hi, vowel sound a diphthong a chia ding ahi ti vak gen nuam a, ziak ah chun Balaam ti syllable thum hilo in, syllable ni chau a gen ding, Balaam, a khat kai sound in maw, Balaam ti ding ahi ti kha i vak gen le zen la. Chun, zia chule Israelte hânsia lo sak lo in, maljawlna, maljawlna ka gensak piak zaw hi, ti in Pathian in a thilbawl te a hung gen a, zia ban chun Jeriko khawpi hi la khut un ka pia, ka lâksak hi ti. Ahileh Jeriko lâk dan hi Chini in a gen a, zia tak ah i hin chun bu hi en leu chun, zia Chini a gen hi bung 24-na tawh bung 6-na hi kikal ka bang, gen dan chuam chuam pan i en la hile, bung 6-na hin Israelte pang het lo ah, Jeriko kulh bang thupi tak mai kha Pathian thilhitheina ti hun ni zia ti lam pang kha amau pang lo ah gâl a zawk piak dan kha gen nuam a, bung 24-na hi ti ahileh, zia tak ah Jeriko khawmite chu a suchin dingin Israelte a mangcha hilele, a pani a kibatna chu Pathian zawna hi tho tho, Israelte zawna hilo in Pathian in a zawpi tho tho hi ti kha i vak kaikhawm dan ding ahi lam. A ban ah chun, zia tak ah hin Hilching bu hin a um pua, châng 12-na kha en leu chun, Joshua bu châng 12-na kha en leu chun, la thalpi, la chemjamte, la thalpite hilo in, Amor lengte pani chu khuai ngal mang in ka hun mang pi hi a ti ta. A tawpna pen ding ah chun Pathian in a thilbawl te, a tawpna pen ding ah chun la khut ua la saksau hilo khawpite ka hun sak a, zia chun la phusau hilo grep leh olive thingte chu a huan ah pat in a ga ka hun sak hi ti chu. Zia zosia chu Pathian in a bawlpiak sapi leh, Joshua in a mukdan ah hin Israelte hi lam lulu la hiu a, Pathian hemil pai pai hiu a, Pathian â ding a ding duk lo dan kha a mu chian ma ma ziakin ti hin, dotna khat ka hung bawl ta. Châng 15-na kha hitin a hung gen a, tuni'n Aigupta kipat hun puidoktu Lalpa Pathian na sêm ding la hiu vem, ahiloleh milim pathian pakhatna chun luipi gâl a la pu la pateu pathian na sêm ding la hiu vem, ahiloleh Aiguptate pathian, ahiloleh la chênna mun u Amorte pathian na sêm ding la hiu vem, tin dotna khat tak a hung bawl a. Ziaphat ah chun zia dotnate chu vak gen chian masa i ti. A Pathian gente chu luipi gâl ah a pu leh pate'n a la hou kha, bang hem ti leh, Nanna a tiu a, zia chu thapi pathian ahi. Zia chun lei leh van ah thuneina nei in, thaite, ganchate leh mihingte chun malzawlna pe thei in a ngai ahi. Chuleh, upate'n sermon a la gen zing uh, a bu kizik khel chu hilo mai thei. Abraham kha a pa Tera milim ho ahi hen, milim siam kawm zaw kha a nêk hawl ahi ti in a kigen a maw. A bun vang a leh ka bun vang a um em ka he puai. Ahiziakin zia kha le a Pathian ahi ti kha i vak het be ding un, i zil lai pang le vak gen ta inla. Zia ban ah chun, Aiguptate hin pathian tampi a nei u, zia pathiante lak ah Apis kiti chu, a pathian Apis kiti chu, bang tawh a hem i ti leh, bawngno lim pathian ahi. Zia kha Kanante'n le bawngno lim ah pathian a nei u kha, Baal, maw, Baal pathian ahi. Zia hile, a masa ka gen dan gual tho a khan, syllable khat a lang ding di, Baal ti ding di, Baal ti khel khel lo di a, a kha ni vei gen khel khel lo ding ahi. Chun zia tabang pathian haw chu, nang hun puidoktupa Pathian, Aigupta pat hun puidoktupa Pathian kha, a na khoi zawk sêm ding leh vêntin dotna kha a bawl ta. Zia kha chun châng 18 a khan Israel mipite chun, Lalpa na bep sêm in ta, ti in a gen a, hi chu le a mawng lo dik lo ahi. Joshua khan a mawng lo pua, Lalpa Jesu'n Peter kiang ah kochuamte kolna na ding a piak tha khan khatvei dawnna khan a min pua, maw, thumvei tak kidon tak in a dong, zia phat chun thumvei lawm lawm a dot tâk ziak a khan, Peter khan le a lunghimawh ahi. Ahiziakin Lalpa Jesu'n zia enkol ding ah chun kitatna a nei ngam ti kha, ama kitatna kha ka tek nuam ahi. Zia gual ah chun Joshua hin le ama kitatna hi a hawl nuam a, zia kha chun thumvei tak 21-na, châng 21 leh 24 hin le, zia gual ma chun Lalpa na bep sêm dingin kitepna a nei kit u. Zia thumvei hi hial kitepna nei phat u khan, hitin a gen piak a, Na u ginchâk u lei puai, Lalpa i Pathian hi Pathian thu, thusia in hepina ding a um hen, a thu zawmlote â ding ah chu khang thum khang ni tiang a le buak thei hi. Ahinla a thupiak zawm ah a lungsiatte â ding ah chun a sâng mun sâng ah hepina chawilo laksaktu ahi. Ziak ah chun, na la kam un kitiang leng chun le la zui lo u ahileh, hun sumang thai tho tho ding ahi ti in vauna tawh a bawl a. Hi tak ah chun Israel upate, Israel phungtin a upa tina hi, a puitute, a vaihawmte leh a hotute haw zosia kha, kochuam in representative a, local body i nei a, WCO i nei a, YCO i nei gual gual hi, missionary i vak nei gual hi. Hite khan mipi represent u ziate kha tawh, thuthung vêl thakna leh dan siam thaknate kha zia second in a nei ahi, ti kha i vak gen hial la. A kâl ah thunep nawi kun talo lo haw hi vak gen chiat dan i tin, poimaw i sakte hi kichian deu ah, kitup tak ah suthiam nuam ahi ziakin, thuthung siam thakna hin lut tai tin. Thuthung siam thakna 25 leh 28 kikâl hin, zia tak ah hi a vêl a vêl ah kipian phat un, Mosi'n le, zia hi thuthung vêl na nei un, a siam thakna hi nei un, government in dan a siam tak ahileh a hun a hun ah amendment bawl thei dingin a la bawl u. Zia gual ah chun Mosi dan hi le amendment kibawl vêl ahi ti hi zia tak ah pat in a mu thei a. Ahinla, Pathian in a khut ngei a zik suang pêk pani ah, Sinai tâng a zik pen kha chu mihing in a sukdanglam chiau pua. Zia kha khawvel tawh masia Pathian in mihingte tawh kikâl a mat ding ah a siam ahi ziakin, khal khat le sukdanglam a phal lo ahi. Zia khan a ding di ta ziak ah chun Israel leh Joshua leh a mipite'n dan a siam u hile zia a pawt kha himhim pua ti het deu ding un i vak gen nuam ahi. Mosi in a piak dante hi, te deu in vak gen tin. Mosi dan te bang te bang, bang dan na hem ti hi, kimchang deu in vak gen tin. Mosi in dan a piakte hi Pathian, Mosi dan lo in a min kha Mosi ahi le, Pathian in Mosi kiang a piak, Israelte mat ding a piak dan lo kha Mosi in a na zik kha te hi. Zia dan chu chi ni a um a. Pakhatna chun, a dan kha, thupiak a kizik le kha kizik ahi, zia chu sapa ordinance a kiti. Ahilo ahile, bang hem, statute law a kiti kit a. Zia kha le kha kizik kha ma tina hi. Zia dan chu bang tawh bang hem i ti ahile Mosi, Pathian Mosi manga piakte kha zik kha tin Mosi in a pawl a, ziate kha mite kaihuina a la nei ahi. Zia chu pani in a kikhen sawn a, zia chu ceremonial law leh oral law a kiti a. A panina pen kha i lut nai pua, pakhatna pen in, zia dan, zik thaw dan pen kha, vak gen zo ngal ngal tiu, zik thaw dan pen chu, statute law pen chu, pani in a kikhen sawn kit a, ceremonial le moral law i ti ta. Ceremonial pen hi chu i ti leh, sel le sâng, ho le biak, biak in kaina dan ding, Pathian pum dilo, kithoina thisan a lâk dan dingte, kithoina gancha, biak a bang, ka bang ding, mêlhon lo hi ding, ti kha i ding, ti hle, mêl dan a lo maw. Pathian biakna dan ding a le, zia zosia kha cover a, zia bâk a chun Satan chu kaihuina. Israel mipite kha hotute'n Pathian doi dan a bang ka bang a kaihui ding a hem, dan leh ding a tuam zosia kha, zia kha a cover vek ahi. Chun oral law kiti pen hi ti le chu, ziklo dan ahi. A pu leh pau a kipat ah, thugen ah, tun thugen ah, i chate i tute kiang ah tun thu vak gen gual ahi maw. A gen tho a, zui ding a la kihuiteu kha ahi hi. Zia chu le kha kizik kei puai, ti kha i vak gen nuam a. Chun oral law kiti pen hi a vak hettheina ding a bailam pen khat, instance khat vak gen tin Bible ah, nungzuite'n kut sawt lo ah a na nêk ua khan, genna nei ua Pharisaite khan a gen ma ma ua ziakin, Jesu'n a dawng ua kha maw, kut thianglo an nêk chu sum a lut in e, i dai lem nan a pawt dak kha ngai ziakin, lunggil thianglo kipat thu pawtte kha lo enjoy tina a gen piak ahi. Zia kha oral law pansan a Pharisaite'n a kai hi ti kha i vak gen nuam a, chun, moral law vak gen kit i tin. Moral law hi ti leh, Mosi in dan tampi a le siam a, thiangthona dan leh phatna dan, Israelte'n a zui ngei ngei ding uh siam ahi. Zia moral law hi le a poimaw ma ma a, a bei zing thei chi ding ahi pua, ceremonial law sâng in a pang sawt zaw ahi. Ziaziak a chun zia moral law kiti hi Pathian doi gual a sakna ding uh Pathian in Mosi kiang a piak ahi ti kha i vak gen nuam a. Chun zia dan kiti hi Mosi in hoi tak in zia lekhabu a zik lut hi ti. Zia laibu a hin, zia laibu ti le hin, chianbu hin en le chun, hoi tak in lekhabu in a zik lut a. Zia chun khoi a koi hi a ti em ti hi, kidotna vak bawl vak hi ti hi. A hun a hun lo ti um lo in class ahi ziakin class ka bang in le chi hial tin maw. Lecture um chang leu ni tin, dotna leh dawnhuna i chi chang leu ni tin, ngaidan leh, hetlo kidotna hun le um zel ding. Tuin ka changlam pen pen a um left side ah, left side zawng a mi nei lam hin, i dawn in ti, i vak dawn hi. Mosi in dan thupiak a zik lekhabu a zik kha khoi a koi hi ti em? He, nei dawng ding aw. Mun thiangtho maw? Gangpi bul nuai a maw? Lailung a te, middle row. Thuthung thingkuang. Thuthung thingkuang khoi tak lai tak ah. Zia lekhabu khan khoi tak mun a chang em? A sung a maw? Okay, ahile, ka vei lam ken ah, left side ah, pate row hi, gen ti a, detail na in ban tin na. Ha? Thuthung thingkuang sung a maw? Ahile, upate na in ban tin piak ua. Thuthung thingkuang sung ah, a ti hi a ti kei ni dia. Israel lai thuthung thingkuang sung a koi thei chu zia dan ni pu ka maw. Ahile, tuin en i ti ua le, a dik em a dik em en i ti ua. Dotna khat hun bawl ve ing ka, zia a kichepna ding ah chun, zia hi, a row in dot kha kuang ka tin ko hita in la hi le. Maw, thuthung thingkuang sung ah khan thil pathum kikoi a um hi ti maw, i Bible ei zil til dan ah khan. Zia thil pathumte chu he he in gen ti maw le. Thil pathum kikoite kha Thupiak sawm maw? Pakhat. Ha? Mana maw? Aron tiangkhut maw? Hai chu. Aron tiangkhut sel maw? Vaisuk lu gam in hung pawt kha maw? Zia kha, zia sung ah kha koi ngei. Bible khan en leu chin, bangtin a gen em i ti leh, zia tiangkhut sel kha Number bung 17 chang 10 kha en leu chin, zia i Bible a le dan ah khan, a ma-âng ah koi i ti chu, thuthung thingkuang ma-âng ah koi i ti chu. Zia kha a le dan dik zaw, zia kha ma-âng ah kikoi dan a gen in a. Hoi tak in sim leu chin, King James Version ah khan, ei a sâng in a la original zaw sim leu chin, Pathian in Mosi kiang ah, Aron tiangkhut kha, thuthung thingkuang ma-âng ah hung chawi kit dingin thu a pia ti chu. A ma-âng ah hung chawi kit dingin a thu a pia, hel mangte, a hel ziak ua ka lak ua hel u, a phun chiat ziak ua thi kit lona dingin zia tiangkhut kha, hoi tak in koitup in ti ahi chu. Hoi tak in koitup in, kitup tak a umna ding mun chu hoi tak ahi diam? A sung ahi chu maw. Zia kha Pathian in mite, Israel mite a lungna tak gawt mangthai lona dingin, ei a kha chu chu, thuthung thingkuang pawlam ah ma-âng ah kha kikoi dan in a gen ahi. Zia kha i confuse lona ding un ka gen a. Pathum ahi, leibel ah mana, omar tena dim kha ti khel khel ahi kha aw. Zia kha thuthung thingkuang sung ah kikoi. A panina dingin, dan sawm Pathian in a la piakte kha, stone tablet ni, suangpêk pani a kizik ahi. Ziate ni kha le koilut ahi kit a. Zia ban ah chun, a pathumna ding ah chun, ka gen zo ta hileh, Aron tiangkhut sel, mana bêl maw, chuleh thupiak sawm, hi cheng thum kha a kikoi hi ti. Ahile, Deuteronomy bung 31, châng 26-na kha vak phet ti mu le. 31, châng 26-na chun hung sim bang ing ka, zia dan lekhabu hi la unla, a chun thu a hetpitu dingin Lalpa la Pathian uh thuthung thingkuang kiang ah chun koi tau in. Zia dan lekhabu kha a sung chang lo ahi chu, a kiang ah, a pawlam ah maw. Hi dan lekhabu kha pathum umte lak ah khan dan lekhabu a pang puai ziak ah chun, zia tak ah, hilchin gun ei gen piak pen hi chu, Hi pen hi chu hetkhial ahi, ti inla i tin. Chuleh, dan a dawnhuna pakhat, zia koina dan a kigen kha Sekem ah gangpi thingbul nuai ah, Joshua'n suang a phuna zia hetzingna ding ah teptena suang mangte hiu a, zia dan siamthakna leh thuthung siamthaknate kikaihuaina ding a dan a siamte hetzingna dingin, gangpi bul a khan, gangpi bul nuai a khan, gangpi bul a khan suang lianpi a phu i mu ahi. Ziak a chun Bible in a gen pen hi hetkhial ziak ah, va hi khat khat thei kha a um thei a. Thuthung thingkong kha thil pathum a um a, a dang umlo hi ti hi hechian i tin u. Aron tiang khutsel, mana bêl, chuleh dan sawmpiak pêk ni ken um ahi. A dang kikoi lut lo ahi, ti kha i het ding ahi, va gen hen lang. Chun, a tawpna lut ta hi tin u. A tawpna pen ding ah chun Joshua leh Eleazar thina, chang 29 leh 33 kikâl hi hi. Joshua lekhabu hi Mosi thi zaw chet in a kipan a, Joshua thi phat phat in a kichai chet. Joshua leh Mosi leh Joshua kikâl thu ahi ti kha, i het ding, kâl bep Mosi leh kum 120 ta kha dam kha, maw, mi zai nem pen ti chu maw. Bible in mi lak lak a zai nem pen a pen pen a ti chu mai mai lo. Ama kha Aigupta lalna sâng ah a mipite tawh sukgenthei tho kha, mipite hosiat gensiat vau, thalêk nisa nuai ah maw, a bil dim dim ah a mipite chu chu ka ti leh a suapipa Aron leh Miriam nasan khan gensiau chu, hi ka bang a daw thei, ama mi zi kha. Chuleh, Joshua a kipiak zawdan hi, Pathian a kipumpiak zawdan hi, tu tu quality ding. Ani i va gen la thei, la tampi gen lo mai te chu nu sim tin maw. Chang za ka mu ti ti a le. Ken hung sim lang masang ka tin, ka sim daw tak leh mipi ten ei zui ding un. A masa pen hi ei zui ngai lo ding un a. Joshua bung 24 chang 24. Ziaziakchun, tu'hin lau dan thiam unla, kitak zet leh dik tak in a na sêm un. Kitak zet leh dik tak in a na sêm un. La pu la pateu in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na sep piak uh pathiante kha paita sik sek unla, Lalpa na bep sêm tau in. Joshua bung 24 chang 14. Joshua bung 24 chang 14. Joshua bung 24 chang 14. Ziaziakchun, tu'hin Lalpa lau dan thiam unla, kitak zet leh dik tak in a na sêm un. La pu leh la pateu in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na sep piak uh pathiante kha paita sik sek unla, Aigupta gam ah a na sep piak uh pathiante kha paita sik sek unla, Lalpa na bep sêm tau in. Lalpa na bep sêm tau in. Gen khawm i tiu a. Joshua bung 24 chang 14. Joshua bung 24 chang 14. Ziaziakchun, tu'hin Lalpa lau dan thiam unla, kitak zet leh dik tak in a na sêm un. La pu leh la pateu in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na a sep piak uh pathiante kha paita sik sek unla, Lalpa na bep sêm tau in. Gen be ding um e. Tu'in Pathian ni thum vei hi, i etnonna ding a nunung pen ding ahi. Pathian ni li vei hi, hun awng in en lai Sunday school ahi gual gual a chi zom zel ding hi ua, local nu leh pate'n, puitute'n, zia tak ah i chiapi deu ding uh kha ei genpiak ding a um ua, a mapuina dungzui in le kichi intin, ka ngaidan le ka va pian ta. A bul ah, bu chai lo deu a i suak gual deu dan uh mapui kha, neukhat vak gen vel e ti chu pha inte. Ahinla, final exam la ding a hin suggestion bang le kipiak thei ahileh, question a hung set didan hi i helawk kei pua hinla, a poimaw deu deu, main point deu deu hi, bung, bung zana zia hi kigin deu ding ti haw bang kha le, a tangpi'n le vak kipe thei le hin, doi um dingin ka gingcha, zia dungzui a chu chi dingin kisa intin, zia kikâl ah chun Pathian ni kit a hung tun kit masang in, local nu leh pa lam ah kipat ah secretary thu hita hen la hile le, hitobang in chi deu i ti e ti kha, hetsakna ka vak bang dingin ka ngai hi e. A le kipak a um a, buaina bangma um lo, Sunday school zo thei um ziakin, tu'hin hun tawpna ding un Upa Paulal in haina malzawlna ei genpiak hen la, zia chu hun zawlna ka ding ahi. Leng u ding tiu le, lungsiatna hi chuai ngailo Lalpa, Lengnuam phai kochuamte lei umpina leh lei hopina jal in ka kipak un la kiang kipakthu ka hung tun masa hi. Tuni sun hun ah Sunday school sak batu a lungthim ngaituana bang tak in la hun piak a, a ngaituate la lim tak mai leh kihong tak mai ngai thei ka umte haw ziakin la kiang kipakthu gen hi. Ka ngaithâkte haw zosia nangma lam â dingin khantona lam a la thei ding leh kochuam khawtang â ding khantona ka nei thei zel thei ding, ka lungthim sung a chia bang ei tu piak ding leng, a malsawmna la panpina ka don kit hi. Tu'hin mangthai um lai u, a chapa chang khat neisun hung tan lo Pa, gam khua leh tui thiampu ei sansaktu i Lalpa Jesu kiang ah chun a kochuamte pat in lopinate, chawihennate khuksak in um hen la, a mite hâtna thak a na sêm zel theina ding ah Thagau Thiangtho pawlna leh kaihuana tu i chung um kumtuang lak lak tun masang siau ni gual vâk in leng gual vâk in um zing ta hen.